Экии, хүндүлүг номчукчулар, силерге таныштырарым болза, үр чылдар дургузунда эмчи шугумга ажылдап чораан күш-ажылдың хоочуну, маадыр ие Монгуш Ирина Шаваровнаның 2020 чылда үнген база Тыва Республиканың Национал ном саңының фондузунга белекке берген «Чаяалгалыг Хемчик, Тезим» деп ному-биле таныштырайн. Ирина Монгуш школачы тургаш-ла шүлүк чогаалын сонуургап бижип эгелээн. Ооң бирги шүлүү «Сылдысчыгаш» солунунга парлаттынган. Авторнуң аңгы-аңгы чылдарда бижип чораан шүлүктерин аңгы ном кылдыр үндүреринге башкы, шүлүкчү, Чогаалчылар эвилелиниң кежигүнү Мария Амын-ооловна Күжүгет сүмелеп дузалашкан. Ынчангаш, хүндүлүг номчукчулар, авторнуң төрээн чуртунуң дугайында бижээн «Ук-төөгүм чурту Тес-Хем» деп шүлүүнден каш одуругдан номчуп берейн. Ада ызыгуур төөгүзүнден алыс чурттум Тес-Хемимге, даштар ышкаш кужур үнген Даш-Кужур деп күзег чуртка чалыы ием мени божаан. Эвээш-хөйнүң оруу дөмей, эдерген сүрүүн одарладып, Тесте кыштаар, чазаар, күзээр, Арыг, Шуурмак ажып чайлаар аймаавысты чоодулар дээр. Калдар-Хамар ажып көшкеш, Шуурмакка чайлап алгаш, катап күскээр Тесче көжер амыдырал ындыг турган. Улуг бедик артты ажыр улуг чүктүг шарыларны хөндүргениң быжыы-биле кадыр өрү чүткүп үнер, кудурганың быжыы-биле кудургайны куду бадар. Чайлагдыва көжер өйде чааш аъдын шилип мунгаш, эзер бажын чымчактааштың, ие кижи ынай чажын кавайынга үңгериптер, көшкүн кижи ындыг чораан. Ынчангаштың, хүндүлүг номчукчулар, шак бо ном-биле Национал болгаш научный килдизинге келгеш, таныжып, номчуп болур силер.